تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Amma ba'du, dâ' ka sadhâjâ para kiyai, sadhâjâ para asatid, sadhâjâ para seppo, sadhâjâ para ana'-ana' kami. Sè bâdhân kaulâ sangat amoljâ'aghi tor ta'dhimi, terutama sè nèng sè moljâ Sahibul Makan, Al Ustadz Abdurrahman sakalowarga. Sè bâdhân kaulâ sangat amoljâ'aghi, alhamdulillah. È sèyang arè ka'dinto kaulâ sareng ajunan sareng Allah senantiasa èparèngè taufik hidayahnya, sehingga kaulâ sareng ajunan bisa along-polong bertatap muka dalam rangka reuni anak-anak kami. Moga-moga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dijadikan anak yang barakah, anak yang bermanfaat, anak yang bisa membahagiakan kedua orang tuanya dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, sè ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات." Allah menjelaskan kepada kita bahwasanya kata Allah, Allah pasti ngangkat derajat orang yang beriman. Sè dâ' remma? Sè andi' èlmo. Ini pasti, tarètan. Maka dari itulah, para ajunan sè nyarè èlmo, lebbi-lebbi ana'-ana' bâdhân kaulâ atau orèng seppo sè andi' pottra, ngèrèng ngajhi, ma'. Allah sudah berjanji kepada kita, bakal èyangka'a Allah bika, berjanji pasti bi' Allah ètekkanè, tarètan, darajat. Darajat panèka jama' muannas. Isim mufradda darajatun. Tasniyana darajatani. Jama'an darajat. Bukan hanya satu darajat. Pan-sapanapan derajat pasti akan diangkat bagi orang yang mencari ilmu, tarètan. Maka dari itulah, orèng nyarè èlmo panèka, tarètan, ta' cokop sakejjhâ'. Ta' cokop sataon, 2 taon, 3 taon, 4 taon, ta' cokop, ma'. Ghulâ bhâi, enjâ' tang santrè marè onèng, ghulâ bhâi engko' rèya ngajhi neng è Karongan korang lebbi 7 taon, nèka kanca ghulâ, Makè Fauzi. Sè rèting. Nèka rèting kangan, ghulâ rèting kiri. Sè rèting. Èngghi. Molaè maso' sampè' ghulâ kalowar. Hanya ghulâ kalowar langsung ka Mekka. È Mekka ghulâ korang lebbi 10 taon. Pètto' bân 10 sapanapa? 17 taon ghulâ ngajhi, tarètan. Bayangkan bi' sampèyan. Bahkan emba ghulâ, Kè Haji Alawi Muhammad, kepada putranya dan cucunya, "Ngajhi, Cong, ngajhi." Ta' makon alako, bhunten. È, sapa ngajhi? Ngajhi, ngajhi, Cong, ngajhi, ngajhi, Na'. Sapanèka to. Kenapa, saudara? Karena èlmo panèka palèng muljâna sowatong sèttong sè perlo bi' sampèyan èsarè. Apabila sampèyan andi' èlmo, pastè bi' Allah èpanoro' kabbhi urusan dhunnya, tarètan. Bahkan dhâbu-dhâbuna Imam Syafi'i, "من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم." Manabi sampèyan akarep terro ingin mendapatkan dunia, bahagia dunia, dengan ilmu. Manabi sampèyan ingin bahagia di akhirat juga dengan ilmu. Maka dari itulah Sayyidina Ali panèka dhâbuna neng è sèttong syi'ran, "ألا لا تنال العلم إلا بستة، سأنبيك عن مجموعها ببيان، ذكاء وحرص واصطبار وبلغة، وإرشاد أستاذ وطول زمان." Dhâbuna Sayyidina Ali, "Ala, ènga'-ènga'a bahwasanya sampèyan nèka ta' bhâkal ngollè dhâ' ka èlmo kecuali dengan enam perkara." Di antaranya sèttong harus dzaka', orèng nèka kodhu pènter, artèna orèng andi' akal. Mon orèng ghilâ ta' kèra ngajhi, Ma'. Èngghi napa bhunten? Apa-napa? Karena ta' andi' akal. Alhamdulillah, sampèyan nèka andi' akal. Maka sampèyan nèka jhâ' pegghâ'. Jhâ' pegghâ' bân pangajiân, Ma'. Silakan sampèyan alako sè andi' binè. Sè andi' alanga', silakan alako, tapè sampèyan jhâ' andi' niyat pegghâ' bân pangajiân, Ma'. Èngghi napa bhunten? Nèka pertama, kodhu dzaka'. Nomor dua, syaratta orèng nyarè èlmo, hirsun, kodhu angkara. Marè ngajhi, terro ngajhiyâ polè. Marè ngajhi, terro ngajhiyâ polè. Marè apal Sufina, terro apal Kailani. Marè apal Kailani, terro apal Imriti. Marè apal Imriti, terro apal Zubad. Terros, hirsun. Terros, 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 terros. Sè nomor tello', kata Sayyidina Ali, ponapa? Wastibar, kodhu sabbhâr. Sabbhâr, Ma'. Bahkan Abuya Said Muhammad Alawi Al-Maliki panèka dhâbuna, "أغضب على الطلاب الذي لا يحترم أستاذه ولو كان صاحبه." Dhâbuna Said Muhammad Alawi Al-Maliki, "Engko' bâji' dhâ' ka morèd bilâ ta' amolja'aghi dhâ' ghuruna. Sakalipun ghuruna ghellâ' kancana, wajib mon nyamana sampèyan morèd amolja'aghi dhâ' ghuruna." Engko' bâji' dhâ' ka orèng panèka, dhâbuna Abuya Said Muhammad. Bahkan Said Muhammad dhâbuna, "أنا أعلم الأخلاق والمروءة قبل العلم والكتابة." Sèngko' ngajhâri dhâ' ka tang morèd akhlak, angajhâri kahormadhân sabellum èajhâri èlmo bân nolès, tarètan. Maka dari itulah, morèdda Abuya Said Muhammad mayoritas nèka aladhin dhâ' ka Abuya Said Muhammad. Bahkan Abuya Said Abbas nèka, tarètan, pernah ngajhi dhâ' ka Hasan Masyhad. Ta' èajhâri ngajhi, Ma'. Èajhâri aghâbây ètè. Aghâbây ètè. Bâdâ tamoy, mon orèng Arab kan, "سوي شاي يا ولد." Nèka mon orèng Arab. "Ghâbây ètè, wahai tang ana'." Dhâddhi Abuya Said Abbas nèka bân ghuruna hanya èlatè aghâbây ètè. Aghâbây ètè ka dâpor, aghâbây ètè èaterraghi. Korang lebbi 1 taon, mon ta' 2 taon, tarètan. Ghi' ta' èajhâri sama sakalè. Akhirnya, yâ, bâng Abuya Said Abbas nèka andi' kertèk. Adhu, sè engko' entara dâ'na' entara ngajhi. Bânnè kèng èsoro aghâbây ètè. Apa-napa, tarètan? Karena akhlak nèka penting, Ma'. Sampèyan bi' orèng èjhelling nèka tingkah lakunya. Mon èlmo ghi' nomor dua, tarètan. Manabi akhlak nèka pertama, tarètan. Bahkan dhâbuna Abi Sayyid Muhammad, Sayyid Abbas, dhâbuna Abi Sayyid Muhammad, "العلم يستدرك، والخدمة لا تستدرك." Dhâbuna Abi Sayyid Muhammad, kalau ilmu samangkèn sampèyan ta' ngajhi, samangkèn sampèyan ta' belajar, besok kita bisa menyusul dengan pengajaran yang kita tinggalkan di hari ini, tarètan. Tapi manabi khidmah kepada guru, khidmah kepada ustadz, bilâ èlang ampon ta' bisa èkodho' polè, tarètan. Ponapa dhâbuna Abi Sayyid Muhammad tentang ilmu? "Tsabatul ilmi bil mudzakarah, wa barakatuhu bil khidmah, wa naf'uhu bi ridha syekh." Dhâbuna Abi Sayyid Muhammad, "Teteppa èlmo sè bâdâ neng atè, anèka sabâb mudzakarah." Sabâb belajar. Ngapallaghi, ngajhi, ngapallaghi, ngajhi, ngapallaghi, ngajhi. Sambi lalo amunajat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Rabbi tsabbit qalbi 'ala dinik." Ya Rabb, tsabbit, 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 tsabbit. Sapanèka, tarètan. Marè ta' èlang èlmo. Bilâ molè ta' maèn pè-HP-an. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? La nèka canggih, Ma'. Iyâ, rè mangkèn, era mangkèn nèka, zaman mangkèn nèka luar biasa. Ghudhâ'ân dâ' ka morèd, Ma', Bu, tarètan. Luar biasa, Ma'. Èngghi luar biasa. Dimma dâri TV, dimma dâri HP, dimma dâri pergaulan. Lah, tantangan sangat rajâ buat orang tua kita adalah è zaman samangkèn, tarètan. Lambâ' è zamanna Makè Fauzi, adâ' HP. Tèngghi? Adâ' HP, Ma'. Adâ' HP. Ngajhi ghi' tentrem. Ta' palèman panèka, bulân Molod ghi' tentrem, na'-kana' bâdâ è pondhuk. È bulân Ramadan nèka ghi' bânnya' neng è pondhuk, la mon samangkèn èdina'aghi kèyaèna. Èngghi, Pa', Bu. Adâ' samangkèn nyarè na'-kana' malarat. È Karongan nèka pondhuk rajâ. È tellasan mangkèn tadâ' na'-kana' sama sakalè, Ma', Bu, tarètan. Apolè ghulâ. Apa-napa? Situasi, Ma', Bu, tarètan. Èngghi napa bhunten? La nèka tantangan dâ' ghulâ sareng ajunan. Mangkèn era mangkèn ènga', mon taon yang akan datang lebih ènga' panapa dahsyatnya ujian-ujian buat kita, tarètan. Shallu ala Nabi Muhammad. Karena itulah dhâbuna Sayyidina Ali, "Wastibar, kodhu sabbhâr." Lebih-lebih sabbhâr apolong ghuruna, tarètan. Abuya Sayyid Muhammad keras, tarètan. Bilâ adhidhi' sè taban nèka keras. Ghulâ pernah èkèkkè' kopèng ghulâ. Bâdâ santrè ghulâ èkèkkè' bi' ghulâ? Bâdâ? Bâdâ? Adâ', kan ghulâ nèser ka sampèyan. Mon kèkkè' sampèyan kopèng, buru sampèyan dâri roma. Èngghi, Ma'. Buru sè tempeleng. Emba ghulâ, mon sampèyan orèng atanya dâ' seppo. Emba ghulâ keras lambâ', bilâ ajâghi na'-kana' èsèram, ètokol, Ma'. Sobbhu panèka. Tanya sampèyan seppo-seppo. Keras, Ma'. Ghulâ pernah lambâ'. Taon saponapa lambâ'? 94. Bâdâ Piala Dunia. Tèngghi bhender, ghi? Piala Dunia. Ghulâ lebur bola lambâ'. Lambâ', mangkèn pon ta' lebur, la. Ra towa, la. Ra andi' binè, ra andi' ana', ra andi' kompoy. Nèka kompoy ghulâ ana' kabbhi nèka. Èngghi, ghulâ nèka lambâ' senneng nè, Pa', Bu, senneng nè nonton sepak bola. Lambâ' TV jarang. È tatangghâ pondhuk nèka hanya sabârâmpa sè bâdâ. Itu pun hitam putih. Nyongngo' bhâi nèka abu'-rebbhu', Ma'. Lora-lora Karongan lebur kabbhi nonton sepak bola. Kol 2 lebbi, mon ta' kol 3. Akhirnya emba ghulâ nèka dâteng dâri konjhângan. Dâteng dâri konjhângan ètemmo, ètemmo. Sapa na'-kana'? Bingung sopir. Ngabâlâ ma' lora. Ta' ngabâlâ ma' kaè, marèksanè. Uh, paya rèya, paya sang sopir panèka. Ca'na na'-kana' paya rèya. Èdukanè sèra ma' kaè. Akhirnya kabâlâ, aèngghi nyata. Èpanggil kabbhi. Ghulâ ghi' bâkto nèka kènè'. Èpanggil kabbhi. La lora seppo-seppo èpanggil kabbhi. Akhirnya èghun noli ma' kaè seppona. Keras, Ma'. Lah, sapanèka pendidikan. Maka dari itulah, murid harus sabar. Memang syarat belajar harus sabar. Sabar dengan gurunya, sabar dengan ustadznya, sabar dengan pendidikannya, sabar beribadah, sabar berjuang, sabar membela agama Allah, mati hidup demi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shallu ala Nabi Muhammad. Sabar rèya kunci, Ma'. Sampèyan terro sukses, sabar. Sampèyan terro hasil, sabar. Sabar nèka miftah, kunci segala kunci kesuksesan kita dunia wal akhirat. Dijamin, maka dari itulah syaratnya orèng ngajhi kodhu sabbhâr, katana Sayyidina Ali. Mon ta' sabbhâr, ta' bisa. Èngghi. Kulâ mon è Mekkah panèka alako biyasa, Ma'. Ara-kora biyasa. Itulah murid. Aladin dâ' Sayyid, bersèyan compo', nyapo, nèka biyasa, Ma'. Bahkan èngghi pèrak, Ma'. Maka dâ' itu, sampai makkè èkennang bi' kulâ, tarètan. Engko' lambâ', Cong, ka tang ana' nèka. Engko' alako, Na', lambâ', Na'. Bânnè pas ta' santai enga' satèya, alako engko' lambâ' dhâddhi morèd. Èpongsa engko' bi' tang ghuru. Èajhâri akhlak, èajhâri kamuru'ah, èajhâri atana', èajhâri ra-kora, èajhâri napa nyamana? Nyuci baju. Itulah morèd, tarètan. Ghân kemma keikhlasanna kulâ. Lah, di situlah letak ujian kita di depan guru, tarètan. È kemma keikhlasanna morèd. Ghânèka èpangghi, jhâ' ikhlas ta' ikhlas. Berkhidmahlah kepada guru, karena kalau kita berkhidmah, pasti kelak kita keluar dari pondok pesantren, bi' orèng bhâkal dikhidmahkan. Alhamdu... Maka dâteng dâri Sayyid Muhammad, "وثبات العلم," tettep èlmo sè bâdâ è atè asbab mudzakarah, "وبركته," barokana èlmo bâdâ neng aladin è ghuru, tarètan. Manfaat èlmo bilâ ghuruna rida. Maka dari itulah, alhamdulillah, para ajunan, tè-santè nèka, tang ana'-ana', ya, mon ghi' ta' andi', apa, binè, ghâllu ta' andi' binè, lah. Ta' andi' kagiatan è romana, nèka compo' ngajhi. Aladin ghuruna, asassa, ara-kora, bersè'è, sapowè, urus panapa sè korang, urus panapa sè korang, sampornaaghi, sapanèka, Ma'. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Pondhuk nèka bagaikan, napa istilana nèka? Okoran, Ma', biometer, Ma'. È pondhuk nèka saghâlâna èajhâri, Ma'. Èajhâri lako. Artèna bilâ sampèyan kalowar, alako sampèyan ta' takerjhât. Èajhâri sabbhâr. Bâdâ è pondhuk, sampèyan bilâ bi' Allah, mandhâr soghi kabbhi bi' Allah. Amin, ya Rabbal. Mandhâr suksessa kabbhi. Amin, ya Rabbal. Karna nasib orèng nèka ta' padâ, Ma'. Nasib orèng ta' padâ. Sè tarètanan pon ta' padâ. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Ta' padâ. Bâdâ sè soghi, bâdâ sè ta' andi'. Lah, mon bâdâ pondhuk, tarètan, mon sampèyan biyasa adhâ'âr jhâ' cabbhi, bilâ sampèyan kalowar dâri pondhuk, saandhâna pagghun adhâ'âr jhâ' cabbhi, sampèyan ta' takerjhât. Nèka, bâdâ è pondhuk. Èngghi napa bhunten? Kenapa? Karena terbiasa. Seandainya sampèyan kalowar dâri pondhuk, dhâddhi pengusaha sukses, dhâddhi pengusaha kaya, luar biasa. Seandainya sabbhân sampèyan bâdâ è pondhuk ngakan jhâ' cabbhi, bilâ sampèyan dhâddhi pengusaha sukses, sampèyan ta' kèra sombong, tarètan. Kenapa? Karena sampèyan onèng sakèng orèng ta' andi' bâdâ è pondhuk, tarètan. Alhamdu, alhamdu, alhamdu... Kodhu sabbhâr, tèngghi. Sabbhâr, sènga' kemma tang morèd sè ta' andi' binè. Hul. Bâdâ Fathul. Kèma Ustaz Fathul? Panèka. Kecuali nèka abinè sakalè, pèdhâ bhunga. Pas alako sakalè. Bagus panèka. Mungkin ta' andi' pa-napa. Wala alako, wala andi' binè, ka bârâ', ka tèmor, ta' nambâ dâ' pondhuk ka dhikir maca shalawat. صلوا على النبي محمد. صلوا على النبي محمد. صلوا على النبي محمد. Nah, ampon. Nomor empat cepat bisaos, nomor tello' واصطبار. Polè napa? وبلغة. Kodhu bâdâ sango. Ta' sango nèka bâgiân prinsip, tarètan. Bânnya' orèng tako'. Dhâng-kadhâng bapa' mapondhuk tako' apa, apa sè èkèrèma ka kacong. Jhâ' kabâtèr, tarètan. Allah aparèng khusus rejekkè dâ' na'-kana' sè ngajhi, tarètan. Kata Nabi, "إن الله فتكفل رزق طالب العلم." Allah ananggung rejekkèna orèng sè ngajhi. تكفلا خاصا, tanggungan sè khusus di luar am, secara am Allah aparèng rejekkè dâ' ka ajunan, tapè secara khusus bi' Allah èparèngaghi dâ' ka orèng sè ngajhi, tarètan. Artèna, mon sampèyan na'-kana' sampèyan èngghâ ngajhi, bapa' ta' andi' sè èkèrèma, embu' ta' andi', jhâ' kabâtèr, ikhlas ngajhi karna Allah, pastè bi' Allah, bapa' embu' pastè bâdâ rejekkè tanpa terduga, tarètan. Barokana ana' sè ngajhi nèka. Alhamdu, alhamdu, ampon. Sè nomer lèma', irsyadu ustad. Ada petunjuk dari ustad. Sampèyan ta' bisa mon tanpa ada petunjuk. Lah, era mangkèn panèka, tarètan, bânnya' orèng pènter, tapè pènter dâri Google. Èngghi napa bhunten? Dâri YouTube panèka. Dhâng-kadhâng bânnya' orèng dhisa ampon makai pengajian, abu-tobu mangkèn. Nèng diyâ YouTube adèl-modèl. Mènta modèl napa bhâi bâdâ. Coba mon ta' partajâ, èbukka' bi' sampèyan. Sèra, kèyaè sèra bi' sampèyan sè lakar sè èkaparlo, pastè bukka', pastè ada. Èngghi napa bhunten? Tapè barokah along-polong kadhi panèka, tarètan, sobung, tarètan. Ulama lambâ' nèka alèngghi bân ghuruna. Yâ, dâng ghuruna diyâm, neggu' kètab, tolèsan. Neggu' kètab, tolèsan nèka mangandung barokah. Panèka sè kapentèng ngajhi nèka. Yâ, dâng ghuru, ghuru memberikan nasihat. Di situ ada barokah dari Allah, di situ ada futuh dari Allah, sehingga ana' nèka ta' tèlèr, tarètan. Shallu ala Nabi Muhammad. Iyâ, mon sampèyan nèka ta' èyèssèn èlmo dâri pondhuk pesantren, hanya nyongngo' YouTube. YouTube nèka bâdâ Syiah, bâdâ liberal, bâdâ sekuler, bâdâ macem-macem. Mon sampèyan ta' andi' akidah, langsung nyongngo', "Oh, arèya lebur. Oh, arèya cocok. Oh, arèya bagus. Arowa mè' kowat, mè' angkara untuk membela Allah." Mon sèttonga enjâ', ah, ta' padâ, ponan. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Bahkan orèng Yahudi pon èpuja, tarètan, èalem. Justru sè ècalatta'aghi orèng Palestina karna ngebom, apa? Israel. Èngghi napa bhunten? Èngghi, samangkèn nèka musibah dâ' ghulâ sareng ajunan samangkèn nèka. È bulân Ramadan taghennèm lèkor, ma'. Tarètanna sampèyan. Waktu ibadah, waktu salat tarawih, neng è Masjidil Aqsa, èbrondong, ma'. Èbrondong kalabân napa? Granat, ghi' èbom. Bahkan orèng Yahudi nèka maso' ka Masjidil Aqsa, maso' dengan sepatunya. Bahkan Al-Qur'an, Qur'an sè bânnè kèsa èpak-tèmpak, èdhâ'-tèdhâ', tarètan. Bârâmpa ommat Islam sè loka? Bârâmpa ommat Islam sè matè? Siapakah yang teroris? Apakah orang Yahudi? Apakah orang Palestina? Maka dari itulah, neng YouTube macem-macem, sampèyan. Ada yang membela Yahudi, ada yang membela Palestina. Mon sampèyan ta' andi' akidah, ta' andi' moral, ta' andi' muru'ah, ta' andi' akhlak, ta' andi' dasar iman dan akidah, maka ajunan bakal abela orang Yahudi daripada orang Palestina, tarètan. Na'udzubillah. Na'udzubillah. Maka dari itulah, saudara kita yang è Palestina dalam keadaan duka. Sampèyan, alhamdulillah, orèng Robatal nyaman. Èngghi napa bhunten? Along-polong nyaman. Bân binèna tang ghuttè nyaman. Bân ana'na nyaman. Èngghi napa bhunten? Sè lakè' aghâjâ terro abinèya nyaman. Sè binè' maraddhin terro alakèya nyaman. Sampèyan ngakan satè nyaman, ngakan gulè nyaman. Èngghi napa bhunten? Ajhâlân nyaman, tèdung nyaman, nompa' Honda nyaman, nompa' mobil nyaman. Coba saudara kita, tarètan, è Palestina, tarètan. Ta' sempat adhândhân orèng binè', Bu. Ta' sempat orèng binè' ngangghuy, ngangghuy napa nyamana? Ngangghuy ghellâng ta' sempat, orèng lakè' ngangghuy kejjam ta' sempat, orèng lakè' asorbhân ta' sempat, hanya sanjhâta sè ètèngtèng, tarètan. Èngghi, ma'. Tiap hari, tiap malam èbom, dur, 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 dur. Dâ' remma sè adhândhân, ma'? Dâ' remma sè aghâjâ'â? Dâ' remma sè ngakanna? Sampèyan alhamdulillah. Coma sampèyan jhâ' loppa mendoakan saudara kita, tarètan. Moga-moga bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala orang-orang Yahudi dihancurkan oleh Allah. Amin ya rabbal. Bân moga-moga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala umat Islam sè bâdâ è Palestina fi ayyil makan bi' Allah èparèngè kemenangan. Amin ya rabbal alamin. Maka dari itulah Ghustè Allah adhâbu dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، ولتجدن أقرب الناس مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى، ذلك بأنهم، ذلك منهم قسيسين ورهبان، وهم لا يستكبرون." Al-ayah. Ayat panèka, tarètan, toron dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, asbâbbhâ Ghustè Kanjeng Nabi ketika bi' Allah èangka' dhâddhi otosan, Ghustè Kanjeng Nabi dâri bân è Mekka ta' nyaman asarèn, tarètan. Para sahabat dihina, dicaci, bahkan sahabat pon nèka èsèksa. Shallu ala Nabi Muhammad. Bânnya' sahabat èsèksa. Bahkan, Ghustè Kanjeng Nabi dengan para sahabatnya sè bâdâ è Mekka nèka sareng orèng-orèng musyrik Bilâ mellèya, tè, ta' èparèngè. Orèng Islam mellèya ka toko, ta' èbâghi. Muslim, dâ', jhâ' berri'. Sehingga umat Islam kelaparan bâdâ kèsè, tarètan. Di samping kelaparan, umat Islam waktu zaman Nabi pertama ada yang dibantai, bahkan ada yang dibunuh. Akhirnya, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mèreng seorang raja neng Habasyah. Di Habasyah, jhâ' sè mangkèn-mangkèn nèka, è daèra kèmma, è daèra Afrika. Ada seorang raja Nasrani, ahli kitab. Dia berbuat adil kepada masyarakatnya. Akhirnya, Ghustè Kanjeng Nabi mengutus sahabat èpakon hijrah pertama ka Habasyah. Mon ta' kalè, pertama hijrah nèka 15 orèng, di antarana Sayyidina Utsman, mamantu baginda Nabi. Berangkat ka Habasyah. Dâpa' ka Habasyah, orang kafir nèka, tarètan, ta' tinggal diam, memfitnah orang-orang beriman kepada Allah. Entar dâ' ka Habasyah, orèng kafir nèka noro' bunte', tarètan. Entar ka raja, "Wahai raja, è dinna' rè bâdâ orèng Islam, ummatta Muhammad, arèya pamecca bellâ umat. Arèya mon bi' kakè ètarèma è dinna', dhâggi' ummatta kakè rosak kabbhi rè, kaomma kakè. Jalan satu-satunya arèya pabâli polè ka Mekka," bi' orèng kafir. Akhirnya, raja Habasyah nyamana Ashumah. Èkatoè orèng sè 15, "Dâ'enna' kakè. Kakè dâri dimma?" "Kaulâ dâri Arab." Nèka orèng, orèng raja nèka Kristen, ahli kitab. Apa tentang, ètanya'aghi, ma', "Apa tentang Isa, mongghu nabbhina kakè?" Akhirnya Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib, sapopona Ghustè Kanjeng Nabi, dhâddhi juru bicara, tarètan. Pas ngoca', "Isa adalah Abdullah wa Rasuluh. Isa adalah hamba Allah dan utusan Allah. Dan kitabnya Injil padâ bân kètab sè èbhâkta Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu misi, ngajhâk tauhid kepada Allah." Akhirnya raja ghellâ' tunduk dâ' ka dhâbuna Sayyidina Ja'far. Akhirnya kata raja, orèng sè 15 ghellâ', kakè maso' dâ'enna' dalam keadaan aman, tentram, adâ' sè aganggu. Begitu orang Islam mereka dimuliakan, Kanjeng Nabi ngutus polè dâri Mekkah, èpakon hijrah polè ka Habasyah, sampè' dâpa' ka 80 kurang lebih, tarètan. Alhamdu, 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 akhirnya ayat nèka toron, "لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا." Wahai Muhammad, kakè bhâkal nemmowa orèng sè palèng sangat membenci kepada orang-orang yang beriman kepada Allah. Siapakah dia? Al-Yahud, orang Yahudi, dan orang-orang musyrik, tarètan. Orèng duwâ' panèka, tarètan, sè sangat membenci baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Pas ayat ghellâ', kenyataan ongghu nyata, ma'. Orèng Yahudi nèka selalu melanggar dâ' ka parjanjianèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Akhirnya èperrangè, èperrangè, èperrangè sampè' ondur dâri kottha Madinah. Alhamdulillah. Lah, samangkèn nèka, tarètan, orèng Yahudi balas dendam, tarètan, ka umat Islam. Maka è ka'dimma bisaos orèng Yahudi bâdâ, pasti akan menghancurkan akidah kita. Termasuk mangkèn panèka. Molaè dâri HP. Mon sampèyan èajhâk perrang, orèng Madhurâ, selalu lakè' binè' pastè bângal. Ènggi napa bhunten? Ènggi napa bhunten? Arè' èpakattas, sanjhâta èpakattas, tapè bilâ kennèng HP loyo. Ènggi napa bhunten? Èkennèng HP loyo, santai bâdâ è roma. Bâdâ pangajiân, lo' rapa, Kang. Ngajhina lo' rapa, Bu. Sè ngarè' ghi' ta' lebur arè'. Èberri' HP loyo sampèyan. Tadâ' ghairah, tadâ' kasemangatan. Ènggi napa bhunten? Ènggi napa bhunten? Lah, nèka gerakannya mereka. Dâ' remma umat Islam akan hancur melalui en-mainan, tarètan. Lah, samangkèn nèka en-mainan merajalela, maka dari itulah kaulâ ngarep dâ' ka santrè jhâ' tertipu. Ènggi napa bhunten? Orang tuanya pun jhâ' tertipu. Andi' pèssè èkèrèmè, jhâ' bâlâ tè. Iyâ, Na', ta' rapa, kakè mellè HP, Na'. Jhâ'. Kabelli bakso, Na'. Kabelli pentol. Kabelli susu, Na'. Bagus. Mon bi' sampèyan kabelli HP, Cong, iyâ rosak ana'. Ta' kèra soro ka pondhuk, ta' pas berangkat, ta' kèra, Ma'. Ènggi napa bhunten? Ènggi napa bhunten? Gara-gara HP nèko orèng bisa rosak, Ma'. Gara-gara HP, males mondhuk, kenyataan ongghu ènggi mangkèn panèka. Nèka santrè kaulâ panèka sè aktif pondhuk. Gara-gara HP, dâgghi' bisa maèn saroma. Mangkat-mangkat, dibârâ' ka HP-na. Rèya èjhâ' aghi. Selamat tinggal HP. Ènggi napa bhunten? Ènggi napa bhunten? Ènggi, dâpa' è pondhuk bringsang, sè biyasa. HP nèka padâ bân roko', roko' padâ bân narkoba, kecanduan. Ènggi, orèng nang biyasa nengko HP, ta' nengko HP, ta' nyaman, tè. Tong ghulâ orèng aroko', Ma' Kè Fauzi aroko'. Ta' roko' sampèyan. Ah, sèra sè aroko', coba tangghutè panèka, sèra sè aroko', coba. Tuan rumah, Ustaz Rahman, coba, gimana? Coba, soro jhâ' roko', ta' bisa, Ma'. Bhender roko' nèka halal, bhender bânnya' akwal. Tènggi, meroko', mon narkoba tadâ' akwal, haram, ittifak ulama, tarètan. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Nèka sama, kecanduan itu sama. Tong ghulâ orèng namaè narkoba, narkoba, ekstasi, kecanduan, Ma'. Orèng aroko' padâ kecanduan. HP juga mon orèng kecanduan, Ma'. Naudzubillah min dzalika. Rosak, ta' kèra ngajhi, tarètan. Maka dari itulah tantangan orèng seppo samangkèn, nèka zaman samangkèn, pergaulan dan HP, atè-atè sampèyan andi' orèng towa, mèrèng. Mon sampèyan andi' ana', pompong ghi' kènè', mari beri kesemangatan, tasjik semangat untuk belajar, tasjik semangat untuk ngaji. Marè ponapa? Marè bi' orèng towana bisa diberikan manfaat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Sè terakhir, dhâbuna Sayyidina Ali, tulul zaman. Abit ngajhi panèka. Tèngghi abit, Ma'. Èngghi kodhu abit ngajhi nèka. Ru-ghuruna Syed Abbas ngajhi nèka abit. Abi Syed Muhammad sampè' ngala' doktor abit. Tèngghi Kèlawi ngajhi nèka abit. Emba kaulâ nèka bâdâ Malang, di samping bisnismen. Onèng bisnismen? Bisnis, di samping nèka ngajhi. Syekh Abdul Qadir Bilfaqih, Syed Abdullah Malang, Habib Jus, panèka nambi kètab. Dhâghâng, di samping dhâghâng negghu'-negghu' kètab. Bilâ bâdâ para habaib, alim, ètangghâ' bân emba kaulâ. Èngghi, Ma'. Ètangghâ', èajhâk ka compo', èberri' dhâ'ârân, èpanyaman, èberri' tempat. Tapè di balik itu, ilmunya diambil. Napa pendapatta sampèyan, Habib? Terros ètolès. Dhâddhi, emba kaulâ nèka duwâ', bisnismen, di samping nèka bâlâjhâr. Èngghi ngajhi emba kaulâ panèka, tarètan. Ta' bisa mon ta' ngajhi pas andi' èlmo, ta' bisa. Nemmoaghi ma' sampèyan? Èngghi napa bhunten? Ma' Kè Fauzi ngajhi, tanya'aghi lambâ'. Èngghi, sampèyan ngajhi? Ngajhi. Pa' Ustad ngajhi, kaulâ ngajhi, sampèyan ngajhi, sampèyan tè ta' sempat, ah, napa ngajhi tè? Alhamdu, alhamdu. Èngghi, rajâ sakonè'. Adhu, tang ana' rajâ, pola jhâ' bâbinè'na. Ella, jhâ' sapanèka sampèyan. Ngajhi, Cong. Bapa'na kakè, embu'na kakè, arèyana ta' terro kakè alakowa, na'. Masalah rejekkè la cokop bapa' bân embu', mon kakè ngajhi, na'. Salangkor budhu pola kakè sè alim, Cong. Pola kakè sè bisa abâdhi manfaat ka engko', Cong. Salangkor budhu pola kakè sè pènter, pola kakè sè alim, pola kakè sè kadhudhâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapanèka laèn mon orèng Sampang. Rajâ sakonè', pola jhâ' bâbinè'na, yâ. Rajâ sakonè' pola èpalakowè. Ajjhâ', ma'. Ajjhâ'. Èman. Èngghi napa bhunten? Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Lèbâl Robatal. Kita bâdâ madrasah. Sabâ' ka madrasah. Saampon lulus, sabâ' ka pondhuk. Alhamdu, alhamdu. Bilâ sampèyan bapa' matè, subhanallah, ana' ngangka' tangan, "Ya Allah, tang bapa' matè, ya Allah. Tang embu' matè, ya Allah, bisirril Fatihah." Subhanallah. Sampèyan nèka tè, bilâ bi' ana'na èkèrèmè Fatihah, èkèrèmè Yasin, èkèrèmè tahlil, bâdâ neng alam barzakh, sampèyan bahagia, tarètan. Seandainya sampèyan andi' dhusa, bhârokana pottra bisa bi' Allah èsapora, bhârokana pottra-pottrè ajunan, tarètan. Alhamdu, alhamdu, nèka arapan kaulâ sareng ajunan, tarètan. Mari kita saling doa mendoakan. Mangkèn tèngghi, marè tellasan. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Mangkèn bulân Syawal. Èngghi napa bhunten? Torè sampèyan angka' tanangnga è sa'at mangkèn. Waktu yang sangat mubarakah. Waktu sè sangat saè. Waktu insyaallah mustajabud du'a apapun sè èpènta ajunan. Kaulâ yakin kabellâsânna Allah. Yakin kalambhâ'ân Allah. Apapun sè èkabhuto sampèyan bi' Allah pasti ditekka hajatkan. Dunya wal akhirah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Sè terakhir, sè terakhir, tarètan. Napa jaminan sampèyan aghi-laghi ka'dinto? Santrè apa ghi bân ghuruna? Apa jaminan santrè? Apakah bâbân sia-sia long-polong? Bhunten, tarètan. Ada satu hadis dari Abi Idris Al-Khawlani. Abi Idris Al-Khawlani panèka maso' ka Masjid Dimishqa. Begitu maso' neng Masjid Dimishqa, atemmo dengan Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Sayyidina Mu'adz adalah sahabat jalil, sahabat yang begitu mulia. Begitu Sayyidina Mu'adz nèka sèdhâ, sakèng muljâna Arsyullah nèka goncang, tarètan. Arsy Allah nèka goncang, sakèng muljâna Sayyidina Mu'adz. Abi Idris Al-Khawlani ketika masuk ke Masjid Dimishqa, bertemu dengan Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Ampon. Kalagghu Abi Idris Al-Khawlani panèka, tarètan, entara ka masjid, ghu-lagghu. Sebelum dâpa' ka masjid, ternyata Sayyidina Mu'adz bâdâ è adâ'. Sebelum Abi Idris nèka maso' ka masjid, dâ'-adâ'. Oh, tèngghi, laèn mon orèng Robatal. Jum'at kala' dhin-budhin, adzan terakhir. Èngghi napa bhunten? Santrè padâ santrè kaulâ panèka. Ghi' adântè', ma'. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Èngghi. Ghi' adântè' adzan sè terakhir, ghi' lo' adzan, ta' è santai. Lah, nèka bâkto barokah Jum'at. Ada sa'atu mustajabah. Nyo'on ka Allah, èman, ma'. La nèka Abi Idris Al-Khawlani panèka, tarètan, entar ghi' lagghu ka masjid, ternyata Sayyidina Mu'adz bâdâ è adâ' è masjid. Akhirnya, Abi Idris Al-Khawlani adhâbu ka Sayyidina Mu'adz, "Ya Mu'adz, wallahi inni la uhibbuka lillah." Demi Allah, engko' cinta ka sampèyan karena Allah. "Wahai Mu'adz, kaulâ cinta ka sampèyan karna Allah." Apa kata di Mu'adz? "Allah, hanya demi Allah." "Èngghi, kaulâ cinta ka ajunan karna Allah." Akhirnya, Abi Idris Al-Khaulani ètajâ' sareng Sayyidina Mu'adz, dâ' enna' ra. Engko' ngèdhing dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "وجبت محبتي للمتحابين فيّ، والمتزاورين فيّ، والمتجالسين فيّ، والمتباذلين فيّ." الحديث، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Abi Idris, kaulâ mèreng dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, pasti akan mendapatkan kasih sayangku," kata Allah. Hadits qudsi. Siapakah dia? Sèttong, للمتحابين فيّ, orang yang saling cinta karena Allah. Duwâ', orang yang saling aziarah semata-mata karena Allah. Tello', والمتجالسين فيّ, orang yang saling aghi-lèngghi semata-mata karena Allah. Nomor empa', والمتباذلين, orang yang saling memberi itu pun semata-mata karena Allah. Sampèyan nèka empa' bâdâ, tarètan. Sampèyan nèka empa' bâdâ, sèttong sampèyan dâ' kaulâ cinta karena Allah. Kaulâ ka sampèyan cinta, itu pun karena Allah. Adâ' tujuan laèn. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Santrè bân masyarakat saling ziarah. Abâ' ta' sempat ca'èpon santrè. Entar ka dâlem ta' sempat, karna kaulâ sibuk. Sibuk bân keluarga, sè andi' keluarga, sè andi' binè, sibuk bân binèna, sè andi' ana', sibuk bân ana'na, sè andi' orèng towa, sibuk bân orèng towana. Èpapolong sèttong, dalam rangka ziarah. Sampèyan aziarah kaulâ, kaulâ aziarah ka sampèyan, polè والمتجالسين, saling aghi-lèngghi. Sampèyan alèngghi è bâbâ, kaulâ alèngghi è attas, sèttong tujuan, lillahi ta'ala. Èngghi napa bhunten? Apa jaminan Allah untuk kita? وجبت محبتي, pasti kita akan mendapat kasih sayang Allah. Kalau kita, Pak, Bu, mendapat kasih sayang Allah, jhâ' kabâtèr, kita selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Bân moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, para ajunan, saampon ngajhi, moghâ-moghâ bi' Allah èberri' èlmo yang manfaat. Èlmo yang barokah, èlmo sè bisa membela agama Allah, membela agama Allah, membela saudara-saudaranya. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Bân moghâ-moghâ barokana èlmo è sa'at mangkèn, barokana kita aghi-lèngghi karna Allah, moghâ-moghâ sampèyan sadhâjâ, ya Allah, èparèng tekka hajhât, lanjhâng omor, mora rejekkè, jhâu dâri cobâ, jhâu dâri bâlâ, jhâu dâri musibah. Seandainya kaulâ sareng ajunan bi' Allah èpastè kèng mon dhâggi' lanjhâng omor, ya Allah, moghâ-moghâ èpastè dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Bân moghâ-moghâ santrè konsisten belajar. Èngghi, santrè, baik santrè kènto maupun santrè Attaroqqi. Pasemangat, tarètan. Pasemangat sampèyan. Jhâ' kendur, Ma'. Urusan rejekkè, moto mabudi la. Ngajhi ghâllu. Pastè bi' Allah èbukka', tarètan. La, mon sampèyan ghi' ta' ngajhi, pas nyarè rejekkè, sulit sampèyan akan mendapatkan rezeki. Èngghi, mon sampèyan ngajhi, pastè bi' Allah èbukka'. Jhâ' kabâtèr. Èngghi napa bhunten? Apa-napa mè' sapanèka? Karena janji Allah bân janjièpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Bân moghâ-moghâ parpangghiyân nèka istiqomah. Amin ya rabbal, istiqomah. Syarat istiqomah nèka sèttong. Ponapa? Ikhlas. Ikhlas, Ma'. Mon sampèyan ikhlas, pastè istiqomah. Mon sampèyan ta' ikhlas, apapun mon ta' ikhlas, ta' kèra istiqomah. Tandhâna orèng ikhlas istiqomah. Nèka. Dhâggi', baik sabâ' nèng è Robatal, baik sabâ' nèng Ranca', baik sabâ' nèng Ketapang, baik sabâ' nèng Kemabissos, bhândhâna sèttong, ikhlas. Kalau kita ikhlas, pasti kita berjalan dunia wal akhirah. Sampè' kiyamat ta' kabâtèr, tarètan. Sèttong kunci, napa? Ikhlas. Sè nomor duwâ', mon andi' ana' sè abinè sabâ' ka roma, jhâ' pegghâ'. Èngghi, sè èntarèn kiyaèna nèka. Oh, dhâng-kadhâng kiyaè rè sehat, ajjhâ', Ma'. Oh, engko' ta' andi' sè èkèbâ, ajjhâ', ajjhâ', apa jiyâ? Kiyaè ta' bhuto panèka. Sampèyan nyapa ka kiyaèna, "Saè, Kiyaè." "Masya Allah, arè sapa dhiyâ? Oh, tang morèd lambâ' rowa, mandhâr sampèyan barokah." Lah, nèka sè èkaparlo, Ma'. Mungkin di situlah letak barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, Ma', penting nèka silaturahmi. Èngghi napa bhunten? Baik dâteng dari Jakarta, maupun dari Kalimantan, maupun dari, saè ghuruwân pertama, Ma'. Pertama orèng towana dâpa' ka roma, "Assalamualaikum, saè, Pa', Bu', kaulâ lagghu' entar ka dâlem, entar ma' kaè." "Nyambi apa, kakè?" "Ella, ta' napa, Bu', sè penting ko' asli ma' kaè." "Oh, ko' kiyaèna sampèyan, Ma'." Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Napa polè dâteng ghi' nyambi lè-ollè. Napa polè? Kan bânnè nèka prinsip, Ma', mon kaulâ. Prinsip sampèyan dâteng sehat wal afiat, ampon, kaulâ sangat senneng. Sè penting sampèyan ada silaturahmi. Jhâ' kaloppaè du'a. Dhâbuna ulama, "الدعاء للمشايخ فيه بركة عظيمة." Kaènga'è bi' sampèyan. "ومن نسي للدعاء عليه فلا خير فيها." Dhâbuna ulama, tarètan, adu'aaghi dâ' ghuru nèka mengandung barokah sè sangat luar biasa è adâ'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, manabi morèd loppa adu'aaghi ghuruna, dhâbuna ulama, maka mereka tidak ada kebaikan sama sekali, tarètan. Maka dari itulah, ngèrèng, ajunan sampèyan sekalian jauh di mata, tapi hati tetap dekat dengan kita, tarètan. Èngghi, santrè jauh dari matana kiyaèna, jauh, tapè atèna sampèyan jhâ' sampè' lepas dâri kaulâ, tarètan. Dengan cara apa? Doa, tarètan. Doa. Kaulâ alhamdulillah ta' lepas dâri adu'aaghi morèd. Iyâ, morèd sapanèka jhughâ. Jhâ' lepas adu'aaghi ghuruna bân orèng towa. Nah, dengan doa-doa nèka modal untuk kesuksesan kita dunia wal akhirah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا يا الله جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا مباركا وعملا صالحا مقبولا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يستجاب له. اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا الله إنا نعوذ بك من، اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يستجاب. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والغم والعجز والكسل والجبن والبخل والكفر والنفاق وسوء الحفظ وغم الدين وقهر الرجال وسوء المنقلب في الأهل والمال والولد. اللهم يا الله الطف بنا في تيسير كل أمر عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير، فنسألك التيسير والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا الله إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، أولادنا، طلابنا، مشايخنا وإخواننا يا الله. اللهم أكرمنا وأكرم من أكرمنا. اللهم فرحنا وفرح من فرحنا. اللهم ارحمنا يا الله إذا صرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا يا الله إذا صرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا يا الله إذا صرنا من أصحاب القبور برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.